Luka bung 14. Sabat ni a damlou chibawk hihdamna. Huan hichi ahong hi a, Sabat ni in Pharisai vaihawmmi khat in a an ne ding a a hoh in a na enkhia uhi. Huan ngaiin, amah a damlou chibawk kuahiam a om hi. Huchiin Jesu'n dan theimi leh Pharisai a te a houpih a, a kiang uah, Sabat ni in hihdam a siang hia, sianglou? a chi hi. Amau a dai dide uhi. Aman damlou a lawng a, hihdam in a paisak ta hi. Huan a kiang uah, na lak uah kuahiam in sabiltung hiam, bawngtal hiam nei unla, Sabat ni in tuikul sunga keta leh kua ahia kaikhe pah lou ding? a chi hi. Huai thu a dawng thei kei uhi. Kingaihniamna leh siamna. Huan a michialte uh tutna mun hoih pen a tel zel uh a mu a, a kiang uah gentehna a gen hi. Kitenna an ne ding a kuapeuh in a hon sap chiangin tutna mun hoih pen ah tu kei un. Huchilouin zaw, noute sanga mi zahtak huai zaw a na sam kha dia. Huchiin a hon sampan, hiai mi tutna ding awnin a hon chi dia. Huan nang zumpi in tutna mun niam pen ah na tu nawn phing ding hi. A hon sap chiangin tutna mun niam pen ah na va tu zaw ding a. Huchiin a hon sampa ahong chiangin, na kianga lawm tutna mun hoih deuh ah tu in, a hon chi thei ding hi. Huchiin na an umpihte mitmuhin pahtawiin na om ding hi. Kingaisang peuhmah a neu ding a, kingaineu peuhmah pahtawiin a om ding ahih ziakin, a chi hi. Huan a sampa kiangah leng, sun an hiam, nitak an hiam a ankuang na lui chiangin na lawmte, na unaute, na sanggamte, na invengte, mihaute na sam kei ding hi. Huchilouin zaw, a hon sam thuk ding ua, a hon thuk chitchiat kha ding uh. Ankuang na lui chiangin tagah, piangsualte, khebaite, mittawte na sam zaw ding hi. Huchiin huaite thukna ding a neih louh ziakun na hampha ding, mi diktatte thoh nawn chiangin thukkikna ding, a thukkik na hih ding ziakin, a chi hi. Ankuang luina gentehna. Huan a an umpih kuahiam in huai thu a za a, a kiangah, Pathian lalgam a an ne ding mi a hampha, a chi hi. Huan aman a kiangah, mi kuahiam in nitakin ankuang thupi a lui a, mi tampi a sam hi. An nek hunin a mi sapte kiangah, hong pai ta in un, bangkim a man ta, chi dingin a sikha khat a sawl hi. Huan a vekun thu khat satin paulam a nei chiat uhi. A masapenin a kiangah, lou ka na lei a, a en dia ka hoh ka phamawh ahi, hon hehpih inla, hon ngaisiam hen, a chi hi. Midangin bawngtal tuak nga ka na lei a, a siat a phat chian dingin ka kuan ding a, hon hehpih inla, hon ngaisiam hen, a chi hi. Huan midangin zi ka nei a, huai ziakin ka hoh thei kei, a chi hi. Huan sikhain a pu kiangah huai thute a va hilh hi. Huan inneipa a heh a, a sikha kiangah, kintakin pawt inla, kongzing leh kongkawm kal ah pai inla, mizawngte leh poihlawngte leh mittawte leh khebaite hiai lai ah hon pilutin, a chi hi. Huan a sikhain, pu, na hon thupiak bangin ka hih khin a, himahleh mun awng lailai ve aw, a chi hi. A puin sikha kiangah, pawt inla, lamlian leh daikil kal ah pai inla, ka in dimna dingin mi hon sawl lut teitei in, a chi hi. Kon hilh ahi, ka mi sapte kiangah leng ka ankuang lui a chiam kei hial ding, a chi hi. Nungzuihna man. Huan mipi tampi tak a kiang ah a hoh ua, huchiin aman a kihei a, a kiang uah, kuapeuh ka kianga hong pai in, a nu leh a pa leh a zi leh a tate leh a unaute leh a sanggamnu leh ama hinna nangawn huat kei leh ka nungzui ahi thei kei ding. Kuapeuh ama cross pua a hon zui lou ka nungzui tak ahi kei ding. Nou lakah kuahiam in, in sang lam tum unla, kua ahia tu masa a lamzohna khopi sum a neih, na neih uleh, neih lou thei ding a beizah sut masa lou ding, huchilouin zaw suangphum hi khit phot a lam zoh theih kei leh a en peuhin hiai min gel napiin a zou thei ngal kei chiin a nuihsan ding uh. Huan kumpipa kuan ahia, kumpipa dang dou dinga kuan dingin tu masa a mi sing nih toh amah dou dinga hong, mi sing khat toh a tuah ngam ding leh ding lou mi dong lou ding. Huchi ahih kei vanglak leh kumpipa dang gamlapi a a om laiin kituahna lam thuchiam ngen dingin palai a sawl ding hi. Huchibangin nou lakah kuapeuh a neih tengteng paisan lou a, nungzui ahih thei kei ding hi. Chi peng zatna bei, chi a hoih a, himahleh chi a pen khitin bangin ahi al nawn dia? Lei a dingin a hoih kei, ekvum dingin leng a hoih sam kei, min a paikhia uhi. Kuapeuh zakna dinga bil neiin za hen, a chi hi.